Hey guys, བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ everyone and welcome back to my channel. ད་དེ་རིང་བི་ཌི་ཡོ་འདི་ནང་ལ་ང་ཚོ་རྩམ་པ་ཤེག་ག་འདྲས་བཟོ་དགོས་མེད་འོ་ནི་དེ་རེད། ད་འདི་ནང་ང་ཚོ་རྩམ་པ་ཤེག་ནང་ཅ་ལག་ག་རེ་ག་རེ་དགོས་མེད་ཡོད་འོ་འདི་གང་ཚ་འདི་ཚོ་རེད། ཨ་ནི་འདི་ཚོ་གང་ཚ་ངས་ཚད་གཞི་གང་ཚ་བྲིས་ཡོད་རེད་ཡ། ག་གམ་སུ་བླུག་དགོས་ཡོད། ད་དང་ཤོས་ང་ཚོ་བ་ན་ན་བླུགས་ཡས་རེད། བ་ན་ན་དེ་ངས་བཞི་བླུགས་ཡིན། ཨ་ནི་རྩམ་པ་ཐུར་མ་བཞི་བླུགས་ཡས་རེད་ཡོ། ཨ་ནི་རྩམ་པ་ནེག་སི་ང་ཚོ་ཨོ་ཙི། ཨོ་ཙི་པི་ད་ག་རང་རྩམ་པ་ག་ཅིག་ཚད་གཞི་ད་ག་རང་བླུགས་ཡས་རེད་ཐུར་མ་བཞི། ཨ་ནི་དེ་ཨ་མོན་སི་དེ་ང་ཚོ་ངས་རྐང་10བླུགས་ཡིན། ཨ་ནི་ད་ག་རང་ཁ་ཆུ་བི་ད་ག་རང་བླུགས་ཡས་རེད། ཨ་ནི་ཧ་ནི་ཐུར་མ་གཅིག་ད་ལ་སི་ང་ཚོ་འོ་མ་དང་ཆུ་བླུགས་ཡས་རེད་ཡོ། འདི་ཚང་མ་བླུགས་ཚར་རྗེས་ནི་ང་ཚོ་ཡག་པོ་ཅན་བྷི་ལེན་ཌི་བྱས་རེད། ཨ་ནི་ཞོགས་པ་སྔ་པོ་ར་འོན་ཏེ་ཅན་ངས་ཨའི་སི་བླུགས་མེད། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་གལ་སྲིད་ཉིན་གུང་འདྲ་བོ་བཏུང་ཡས་ཡིན་ན། ད་འདི་ལས་སླ་བྱས་ཡོ། ཨ་ནི་གཉིས་པ་དེ་ཨའི་སི་བླུགས་ན་ཨ་ནི་ཏིས་བྲོ་བ་ཞིམ་པོ་ཡོད་རེད་ཡོ། ཏིས་གྲང་མོ་གྲང་མོ། ཞོགས་པ་ང་ཚོ་སི་མུ་དི་བྱས་ཨ་ནི་དེ་མཉམ་དུ་ལའིཊ་བྷི་རེག་ཕ་སི་ཅིག་ཟ་ན་ཡག་པོ་འདུག་དེ་རེད། ད་ང་ཚོ་རྩམ་པ་ཤེག་བཏུང་ཡས་རེ་ཌི་རེད་ད་ཡོ། ད་དེ་མཉམ་དུ་ཁྱེད་རང་ད་བྷི་རེག་ཕ་སི་ལའིཊ་ཅིག་ཟ་ན་འགྲིག་གི་རེད་ཡོ། དེ་སི་མུ་དི་འདྲ་བོ་ཡོད་ར། གལ་སྲིད་ཉིན་གུང་བཏུང་ཡིན་ན་ངས་རི་ཀོ་མེན་ཌི་ག་ཅིག་འདི་ལས་སླ་བཟོ་ལས་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། ཉིན་གུང་ཡང་སི་མུ་དི་འདྲ་བོ་བཏུང་ན་དེ་ཧེ་བི་ཚ་འདྲ་ཡོད་དོ། ཨ་ནི་དེ་རིང་བི་ཌི་ཡོ་འདི་ནང་ལ་ད་ག་རང་ཡིན། ཨ་ནི་གལ་སྲིད་ཁྱེད་རང་ཚོ་འདི་བི་ཌི་ཡོ་འདི་སྣང་བ་འགྲོ་ཡོད་ན་ཨ་ནི་ཕར་ཚུར་བཏང་ཡས་དྲི་མ་མ་བརྗེད་རོགས་བྱེད། ཨ་ནི་རྗེས་མ་བི་ཌི་ཡོ་ནང་མཇལ་ཡོང་། ཨ་ནི་ངའི་བི་ཌི་ཡོ་ལྟ་བ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཚང་མ་ལ། ཨ་ནི་བཱའི་བཱའི།